Bann kamarad, bonzour. Sa se mo bann resi de Netflix sur enn an. Mo'nn pran li depi fevriye lane dernier, kot Netflix so peman ti pas a 9 dolar 99 par mwa. Mo pou montre zot ki manier sur enn an nou roupi finn depresie. Sa 9 dolar 99 la, an fevriye de lane dernier, de 2019, li ti vo 357 roupi. Mars, linn vinn 356 roupi. Ok, linn bese enn tigit, linn varye, la ankor korek. Avril, linn pran 10 roupi de plis, linn vinn 366 roupi. Me, linn pran, linn pas 366, linn gagn ankor 1 roupi. An zin, linn vinn 73, linn gagn 5 roupi ankor. An zilye, 374, ok, linn res inpe parey. 79 an out, 5 roupi de plis pou 10 dolar la, hein. E septanm, 377, 382 an oktob, novanm, 384, desanm, 388, zanvie, linn bese, linn vinn 382, e fevriye, linn vinn 389. Savedir, si zot get an fevriye, lor enn an, linn gagn, bon, be, 40 roupi an plis, enn tigit plis ki 40 roupi. E la, avek lefe de korona, linn pas a 396 roupi, e depi lemwa de mars, e zordi la, mo'nn gagn pou avril, linn pas a 412 roupi. Savedir, li finn, pou 10 dolar, li finn pas de 357 a 412, plis ki 50 roupi lor enn an selman. Me li extra grav seki pe pase, e eski bann la pe fer sa intansionelman, ouswa roupi la ki pe depresie koumsa, ouswa zot pe intansionelman bes sa valer de laroupi la. E si se leka, mo pa dakor ditou. Donk vwala, a reflesir.